ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର ଲାଗି ଖୁସି ଖବର, ଯାହାକି ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାର ପଇସା ଏବେ ତାଙ୍କର ଆକାଉଣ୍ଟରେ କ୍ରେଡିଟ୍ ହେଇତେଲ ହଉଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର 6:45, 6:40ରୁ ପଇସା ଆସବାଟା ଆରମ୍ଭ ହେଇସାରଲାନ। ଆଉ ଆପଣକେ ଆଜି ମୁଇଁ ପ୍ରୁଫ୍ ସହିତ ଦେଖାବି କେତେ ବଜାନୁ ପଇସା ଆସୁଛେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର। 6:40ରୁ ପଇସା ଆସବା ଆରମ୍ଭ ହେଇଯାଇଛେ ଆର୍ 9 ବଜା ଭିତରେ 80% ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଆଜି ପଇସା ପାଇଯିବେ। ଆର୍ ବାକି ଯେନ୍ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଛାଡ଼ି ହଉଛନ୍, ତ ସେମାନେ ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍, ଆପଣକେ କାଲକେ ସକାଲେ ପୁଆ ପତେ ଆପଣକେ ଅପେକ୍ଷା କରା ପଡ଼ବା, ମାନେ ସକାଲ 9 ବଜା ପତେ ଆପଣକେ ଅପେକ୍ଷା କରବାକେ ପଡ଼ବା ଆଜ୍ଞା। ତ ଆସନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ପ୍ରୁଫ୍ ସହିତ ଦେଖାବି, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣ ଜାଣବା ନିହାତି ଦରକାର ହେ। କାଁ ଯେ ଦେଖନ୍, ଆପଣ ଟେକ୍ନିକାଲ ସୂର୍ଯ୍ୟ 02 ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଛନ୍ ମିସ୍କେ, ନିହାତି ଆପଣ ସଠିକ୍ ସୂଚନାଟା ଜାଣବା ଦରକାର ହେ। ତ ଆସନ୍, ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟାକି ପ୍ରୁଫ୍ ସହିତ ଆପଣଙ୍କର ପିଏମ୍ କିଷାନର ଟଙ୍କା ଆଜ୍ଞା। ଆପଣମାନେ ସ୍କ୍ରିନ୍ର ସାମ୍ନାରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, BZCBSSBI ଯେନ୍ଟାକି ଲେଖା ହେଇଛେ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ। ଆଉ ଏଇଭଳିଆ ଏସ୍ଏମ୍ଏସ୍ ଆପଣକେ ଆସବା, BZCBSSBI ଭଳିଆ ଆପଣଙ୍କର ଆସବା, ଯଦି ଆପଣ ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କରୁ ଯଦି ପଇସା ପାଉଛନ୍ ବୋଲେ। ତାପରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉଛେଁ। କ୍ଲିକ୍ କରିଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଦେଖନ୍, ଇନେ ଯେନ୍ଟାକି ତାର୍ ଟାଇମ୍ ସବୁ ମେନସନ୍ ଅଛେ, ମାନେ ତାର୍ ଟାଇମ୍ ବି ଦେଖିପାରୁଥିବେ, 6:40 ପିଏମ୍ରେ ଯେନ୍ଟାକି ପିଏମ୍ କିଷାନର ପଇସା ଆସିଛେ। ଟାଇମ୍ ତ ଆପଣ ଦେଖିଲେ, ତାର୍ ଡେଟ୍ ବି ଦେଖନ୍, 18/6/2024ରେ ମେନସନ୍ ହେଇଛେ, 6:40 ପିଏମ୍ ଇ ଭଳିଆ ଯେନ୍ଟାକି ମେନସନ୍ ହେଇଛେ ଆଜ୍ଞା। ତ ତେଣୁକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ପଇସା ଯଦି ନେଇ ଆସବା ବୋଲେ, ଆପଣ କାଲକ ସକାଳ ପୁଆ ପତେ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍, ଆପଣଙ୍କର କମ୍ପଲସରି ଆସବା। କିନ୍ତୁ 80% ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର ପଇସା ଯେନ୍ଟାକି ରାତି 9ଟା ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ପଇସା ଆସବା ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣକେ କିଛି କରବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଆର୍ ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞାମାନେ ନୂଆ କରି ଆବେଦନ କରିଥିଲେ, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଲେବୁଲ୍ ପେଣ୍ଡିଂ କିମ୍ବା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେବୁଲ୍ ପେଣ୍ଡିଂ ଥିଲା, ତ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣକେ ପଇସା ଟୋଟାଲ୍ ନାଇଁ ମିଲେ। ଆର୍ ଦେଖନ୍, ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞାମାନେ ପିଏମ୍ କିଷାନ ପାଉଥିଲେ ମଝିନେ ଆରୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଥିଲା, ତ ସେ ଆଜ୍ଞାମାନେ କାଣା ହେବା ନା, ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ପୁରୁଣା ପଇସା ଛାଡ଼ି ହେଇଥିଲା, ସେ ପଇସାମାନେ ବି ଆପଣମାନେ ପଇସା ଏଥର ପିଏମ୍ କିଷାନରେ ପାଇବେ ଆଜ୍ଞା। ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଆପଣମାନେ ଲାଗି ଛୋଟିଆ ଅପଡେଟ୍। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ଭଲ ଲାଗିଥିବା। ଆପଣଙ୍କର ସୁଚିନ୍ତିତ ମତାମତ ନିହାତି ଆମର କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଜଣାବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ।